Incroyable, Léon. Incroyable. S'artrouver à l'hôpital, tout cha pour un morciau d'saucisson. Oh, si j'l'aros pas lu, j'l'aros pas cru, Léon. Gérard, quoi qu'i s'passe ? I s'passe, Léon, que j'viens de vir que Roselyne Bachelot, que ch'est quand même not' ministre de la Culture, hein, eh ben, elle s'artreuve à l'hôpital, tout cha parce qu'alle est allée donner un morciau d'saucisson à Michel Sardou qui cantot à l'opéra. Un saucisson ? Commint cha, un saucisson ? Mais d'quoi qu'te parles, donc ? J'viens d'el lire dins ch'journal. Ch'étot écrit comme cha : « Roselyne Bachelot est allée remettre la rosette à son ami Michel Sardou. » Quelques heures après, elle est déclarée positive à la covid, et v'là qu'asteur, Léon, alle est hospitalisée. Mais non, Gérard, la rosette, ch'est pas un saucisson. Ch'est l'nom qu'in donne à l'médaille de la Légion d'honneur. In dit : « Je vous remets la rosette de la Légion d'honneur. » Un saucisson ! Et elle li a donné la Légion d'honneur parce qu'i cantot à l'opéra ? Non, non, te mélanges tout, non. L'velle, Madame Bachelot, alle est allée à l'opéra. Et in pinse que ch'est là qu'alle arot été infectée. P't-ête que ch'saucisson, il étot pas frais, Léon. P't-ête que la chaîne du frod, alle a été rompute. Non, i a pas d'saucisson. I a... Oh, pis j'arnonche. Michel Sardou. Michel Sardou, attinds, ch'est pas ch'ti qui cantot un momint « Elle court, elle court, la maladie d'amour » ? Si. Eh ben, asteur, i a intérêt à courir vite, li. Gérard, in rit pas avec cha. In tout cas, Léon, ch'est eune très mauvaise nouvelle. Pff, in n'est pas près d'arjuer au théâte, hein, mi j'te l'dis. Ah bon ? Et pourquoi qu'te dis cha ? Bah, Roselyne Bachelot, alle a attrapé la covid in allant à l'opéra. Nous autes, cha fait des mos et des mos qu'in y dit qu'i a pas d'danger, qu'i faut ouvrir chés théâtes. Et elle, cha fait des mos et des mos qu'alle freine des quate fers. Et là, pour un coup qu'alle y va, chut, alle quait malate. Ah non, non, t'as raison, non, non, alle a pas eu d'chance. Remarque, Léon, cha ch'étot à prévoir, hein. Parce que, à l'opéra, i cantent tell'mint fort que chés postillons, i arrivent au moins au mitan d'el salle, hein. Non, non, mais ch'est pas pindant la représentation qu'alle a été infectée, Gérard. Non, non, ch'est après. Après, alle a fait sin travail de ministre, alle est allée dins les coulisses pour saluer les artistes. Là, alle a fait des photos et in pinse que ch'est là que cha se s'ra passé, l'infection. Ouais, ouais. Ch'est sin plaisir à elle d'aller dins les coulisses. Te t'rappelles pus, Léon, quand alle étot ministre des Sports, Roselyne ? Alle avot fort quer d'aller dins les vestiaires des joueux d'rugby après chés matchs, ouais. J' m'rappelle d'eune image, alle sautot comme cha, comme un cabri, au mitan d'tous chés joueux, à moitié tout nus. Ah ouais, ouais, ch'est vrai. Asteur que te l'dis, j' m'rappelle d'cha, ouais. Bon, j'espère que cha va aller et qu'alle va s'armette rapidemint. Parce que dins l'fond, bah, mi j' l'ai cor quer, Roselyne. Non, non, t'as raison. Ch'est pas l'pire, Madame Bachelot, non. Ch'est pas l'pire ed l'équipe. Non, alle fait ch'qu'alle peut. Et surtout, in a b'soin d'elle si in veut arjuer au théâte bétôt. Ouais, tenez bon, Madame Roselyne, tenez bon. Pis après que cha va miux, pour vote convalescence, i faudra vous armette au théâte, mais progressivemint. Progressivemint ? Commint cha, progressivemint ? Ouais, ouais. Pas d'opéra parisien tout d'suite. Qu'alle s'armette in selle in venant in province. Par exemple, à venir nous vir, nous autes deux, dins « Ni fait, ni à faire ». Venir nous vir, nous ? Ouais. Pis qu'après, qu'alle vient nous faire eune baisse dins les coulisses. Alle a qu'à arriver juste au momint où que t'inlièves tin pantalon, Léon, quand que t'as fini d'faire Don Jack. Et là, alors, Madame la ministre, sensation forte garantie. Vous pourrez même faire eune photo. Et là, Madame la ministre, pas de rosette. In vous f'ra eune bonne tartine ed saindoux avec eune échalote nouvelle. Et alors là, Madame Roselyne, la covid, alle résist'ra pas à cha. Allez, Madame la ministre, artenez-vous à chés branques. In vous imbrasse. Hein, Léon ? Tais-te, Gérard. Tais-te.